在一起同行道。Amin. Mikipancay i ngangan ni Yis Kristo, satapang to ansokonici, tapacem kacay no siwkay no mita. Haleluya. Nga'ay kita o tatosa kakiwkayan to sisuci, si Iglesia. Pakayni no mako, pakayni no salikaka a mapolong. Tini a mikansiya to palacecay no Kawas to faloco' no mita, kona itini i Sena kiwkay, kita caay itini i Kanarated, tosa ka kiwkay haw so'elin, saka icowa ko todongay no faloco', harateng no mita, pasitini i omiya, o mikakarayan ko pasasiyon no mita to Kawas no mita, awaay nimaan ko kahirahira no tayal tini, yok no mita, kasaan haw kita pa no mita to, pakalemed, o mikakarayan tona fangcalay hananay tona ansokonici a romi'ad, ikakaay no kalotayan no mita itini i papotal, samaan haw i, iraay ko todongay no da'ocay hananay mikiyasokan, mihayian no Kawas a sapakalemed no mira. Nanay haw i, o itini i ansokonici, a sapakalemed no Kawas hananay a mikomi, kadofah ay, adayay no mira. Napafonfon kita o paki no mako, fay, salikaka a mapolong. O salikaka no mita to hatiniay to to ansokonici kayra no tindosiya, itini i Mokosiro, tini tona saki ipoc, tiya pito hananay a palemed ni Yis Kristo haw i, malaheciay to no mita, 末世七福. Malaheciay to no mita, mainiini, itini i laloma' no sisiw tona Mokosiro, hay o kaco'edetan to to hatiniay to, tapalen tili'en no sakitakasan. Ano itini tona pakalemed hananay ko hatatapangan no mita a misapinang tona Mokosiro haw i, mahemek, kalawkaw, lahker, mihonanay kita a sapitengiraw, saka pisapinangaw. Mahecaday to mikakilimay to katalamono hananay. Ay, tini kona omah no miso haw i, icowaay kora katalamono, caka fana' kita, pitoay ko misimedan no Kawas, anca ka kalkalen no mita, anca ka kalkalen no mita, cowa ko mahamamakilim no mita. So'elin haw i, hay ira, ay haw i, sa kiya faloco' ita pakaso'elin haw i, kalkalen no mita. Na itini i ciko no omah, maherek haw, anta mikalkal, makilim to sakacecay, ay, so'elinay ira haw, sa ira ko sakacecay haw, ira ko sakatosa. Ay, ni itini sakapito. 完全 ki'ecod, awaay kacango'ot, hatiraay ko sapatalan no Kawas kitanan o saka itini i ipoc hananay kiwkay, o sofoc no Wama i kakarayan. Malaheci konian ikor haw i, o anini satapang. O itiniay to tona Mokosiro, pito a kakiwkayan ko hasasadaken no mita. Ona pito a kakiwkayan hananay haw i, mana pito, patongalen madenay, o pitoay aca kona kiwkay itini i Asiyaan, cowa salikaka. Samaan itini i sa'osi no Yotaya to pito haw i, saan sowal nira i sawni, marorongay ki'ecod, awaay ko hakacango'otan no mira sa. 所以 ko pitapal no Kawas, pihonanay no Kawas to, iraay ko Fangcalay a 'Adingo to, no mira kiwkay hananay haw, hatiraay ko todongay no pihonanay no Kawas to pisa'icel no mita, tayal sa i koray haw, ki'ecod, awa ko kacango'ot, awa ko katadanca, kalalimaan, hatiraay salikaka. O roma sato haw i, itini kita tona pito hananay kakiwkay tona patikamin no Kawas a micaliw tona ciyohanian haw i. Iraay ko poyi. Pito a kakiwkay, tosaay ko awaay ko poyi hananay a tikamin. O dengan saan haw i, o pihima, o pa'icel, poyin no Kawas. Mana hatira hakiya, samaan sowal ko Waping haw, 爱之深，责之切 sa. Pakayni a milecep ko todongay no adayay, limela no Kawas to sofoc kiwkay no mira haw i, ikakaay ko poyi no mira, maca to malitengay kiya. O limelaay no mira tona wawa, saka palatamdawan no mira, nga'ay haw mala, awaay ko faloco' harateng no mira, o saan haw, nanira ko maan to kapatelac kalima ira haw, caka mamang ko poyi, caka mamang ko pititi, o maan kora, o ingta kira koranan. O pikali'an no mira, o mipatay no mira, nimaan cowa o sida'it adayay no mira. Milecek ko ay no Kawas kita na tireng no mita, letekay ira ko kalalima patiracen no mita, iraay ko todongay no pakidemay, seti, pacekad no Kawas hatiraay, salikaka, tiliden no mita itini Fangcalay Codad. O roma sato haw i, ona pito a kakiwkayan haw i, o mokti no Kawas, o maan hakiya patikami tamiya cangraanan. Iraay ko taymok no pito kakiwkayan a tapalen no mita, 要成为得胜的教会. Nanay haw i, o kiwkay no mako haw i, ikor haw i, kiso cingra, ya pakaroikay han, maan hatira, samaan haw i. O itiya ho, tala'ayaway to ko hakokay, tala'ayaway to ko kayrahira sanay to, mirawraway, na itini papotal haw i to, mararaway hananay a mifersakay tiya samaro hananay a sapal, itini i kiwkay. Sa mitapal sa ko Kawas haw i, ano caka pacekaden ko sohot no mako, ano sa pakaro i to na kayrahira hakokay misawiay haw i, maan san hakiya, o sanay a sida'it no Kawas haw i. So'elin, ita to a ocor han no mira kona ci Yohani, pa'araw to mafoloco', itini to na Pamohaytaw hananay. Itiya to haw i, ora maaraway no mira, tapalimo'ot no Kawas haw i, tiliden, patikami han no Kawas kora ci Yohani, so'elin haw i, patikami han no mira. Sa itini to na tikami haw i, o tadamaanay mokti no Kawas, nanay pakaroy. Pakacocor saan ko Kawas, so itini saikoray nora, kalotikami to na pito haw. Ira ko mahecaday a sowal, 凡有耳的应当听，得胜的, sanay. O iraay ho ko tangira hananay haw i, kapisatengil. Kansiya, tangiraay ho kita anini. Caay ho ka tepotangilay ita. Caay ho ka popot ko tangila no mita. Iraay ho, pakatangilay ho kita. Soy kona patikami no Kawas to pito kakiwkay itira haw i, sayway kita anini. Ira ho a matengil, mara'oy no mita haw i, hatiraay kora sa'osi. Ya pakaroikay haw, o samaan hakiya. Adihay ko patala no Kawas to mihayan to no mira, mikiyakisokan to no mira, han ita sapakalemed. Hatiraay salikaka. Soy, anini, cecay, kina cecay akasi no mita, cecay kakiwkayan ko sadaken no mita. Kaanini a misadaken no mita haw i, kona Ipiso hananay a kiwkay. O todongay no hatatanamen, kaini ini no mita tona tikami no Kawas tona Ipiso a kiwkay haw i, 爱主更深. Ikakaen ko nika tangongol to nika nimeraay to Kawas sanay. Haw, tiliden no mita itini i 黙示録. 黙示録第2章. 启示录第2章，第1節 tangasa 第7節。启示录2章第1节到第7节。Haw, 黙示録2章1節 tangasa 第7節. Haw, pacikay han no mita. 前面，你要写信给以弗所教会的使者说，那右手拿着七星，在七个金灯台中间行走的说，我知道你的行为，劳碌、忍耐，也知道你不能容忍恶人。你也曾试验那自称为使徒却不是使徒的，看出他们是假的来。你也能忍耐，曾为我的名劳碌，并不乏倦。 然而有一件事我要责备你，就是你把起初的爱心离弃了，所以应当回想你是从哪里坠落的，并要悔改，行起初所行的事。 你若不悔改，我就临到你那里， 把你的灯台从原处挪去。然而你还有一件可取的事，就是你恨恶尼哥拉一党的人的行为，这也是我所恨恶的。 圣灵向众教会所说的话，凡有耳的就应当听。得胜的，我必将神乐园中生命树的果子赐给他吃。 Haw, o natikami to ninian haw i, o maamaan hakiya, sa kita haw i, to hasakanga'ay no mita a misatengil, mihatatanam, mira'oy haw i, tilid hananay no mita, takang no mira, kalisepat hananay no mita. Saka cecay haw i, yano ay hananay a kafana'. O maamaan ko todongay no sakafana' no mita itini sararoma'ay no ay no Kawas hakiya sanay. Saka tosa haw i, yano ay hananay a katadamaan sanay. Mana ya 'ayawen tadamanen ko nikapitapal hakiya tona ay hananay a sa'osi no Kawas. Sako todongay no nikapihatatanam nita. Sakatolo haw i, 是爱的建立. Samaanen a patatikor, pahecek, patireng ko sikitini i Kawas hananay a ay hakiya sanay kona sakatolo. Sakasepat haw i, 是爱的应许. Paso'elinay to haw i, hakelongen no mita kona palimo'ot no Kawas itini i Fangcalay Codad. Ya paini no Kawas tiya pali'ayaway a mihayian ya tiya hasapakalemed sapakala kitanan haw i. Sokaca o hasapaini ira, tiya pahakelongay pakadodoay hanay a tamdaw. Oyanan kiya no ay hananay a pihayi, midaksok no Kawas. 好, 'ayaw han no mita a mitili itini i sakacecay, 爱主更深的认识. O nika tangongol a limelaay to Kawas hanay a kafana' sanay. Tini no mita itini i Mokosiro nisyo, 第1节. 启示录2章第1节，你要写信给以弗所教会的使者说，那右手拿着七星，在七个金灯台中间行走的。 好, kona sowal toninian haw i, o maan ko todongay no hakafana' ita itini salaloma'ay no Kawas haw. Hay, awaay sanay to kita. Ya, ona Kawas haw i, ya, samaanen no mita ko todongay no kafana' no mita to, iraay ko kangki kitanan. Iraay ko nika tadamaan no mita itini tona 'orip no mita. Sakacecay, kafana' kita to kinli, 'icel nona Kawas. Haw, tira kona sowal. Samaan itini kona sowal haw i, 我们要认识主的主权. Kona sowal tonini haw i, satapang sa haw. Cima kiso, ora ci Yohani, kati ci Yis sama, mapatayay to ko kapokapot no mira, kiwconan sa i to kona ci Yohani itini, kalat hananay no Kawas ko 'orip no mira to, hasapakafana' ora to, sikitini ikor to, kiwkay no mira to, hasasamaan ko todongay no sa'osi no Kawas haw i. Sowal ni, paro hanay to mabolosi, sowal ora misi'ayawan no mira to, patikamiin no miso han no mira a pakafana' haw i. Ona tikami to ni haw, o no Kawas a sowal to, tili han nona ni Yohani, pakolimasan no mira, a tayni tona kiwkay. Haw, pakafana'an kona Ipiso hananay to, tanitan, kakenitan sa. Mano kakenitan, o salikaka caka sowalenay, sowa. Sanga haw, ora mira ya, pay tona tikami to ni haw. O kakenitan no kiwkay. Mano kakenitan no kiwkay haw, osi han no mira a palimo'ot a pakafana' ko salikaka. Soy haw i, o patikamiin kona tanitan, kakenitan no kiwkay haw i. Macaday to, mapakafana'ay to, mapainiay ko salikaka hatiraay. Kasa ko sowal to ni haw i, kafana'an. 那右手拿着七星, ora kawanan a kamay toya mitatiway toya pito hananay a fo'is. Sanay kora sowal toninian. O roma sato haw i, itini salaloma'ay nora pito hananay a dotay haw i, ya milalakatay, tatenokan no mira. Sanay kora sowal, soy, tosaay kora sowal toninian, sakacecay haw i, kafana' kita to maanan, 'icel nona Kawas. Maan 'icel no mira, o pikowan no mira, citatodong to kiwkay. Sa ira sa kona sowal toninian haw i, ora 七星, o maanan kora pito, pasakay to ita i sawni, kanjo. Ora fo'is hananay haw i, ira i pikaysiyak no Kawas itini i Mokosiro isyo ni jiset haw. Mokosiro isyo ni jiset. Ko sowal itini, ora pito hananay a fo'is haw i, todong nira haw i. Ora papito to citatodongay tanitan no kiwkay sanay, kona sowal toninian. Soy kora misowalan tora pito hananay a fo'is haw. O kakenitan no kiwkay, tanitan no kiwkay, hatiraay salikaka. Maan kafana'an no mita tona Kawas has. O sikinisiya, o tintosiya, o ciwlo, o tanitan no kiwkay, tatodongay to kiwkay sanay to kita haw. Kasaan haw i, o todong no so'elinay citatodongay a mikowan to kiwkay haw i, cowa ko tamdaw. Ona Kawas, sa, ona sowal toninian haw, ona Kawas tona ci Yis sama haw i, citatodongay tora pito hananay a maan a fo'is a kakenitan no kiwkay. Sa'eteng han no mita haw itini kiwkay. Ira to no mita awaay ko maan no mita. O macaday kita to no papotal han i maan haw i, o tadamaanay ci afafaay ko todongay no hasasingkiwen, tadamaanay to hakatosen no Kawas sanay i maan. Ira to itini kiwkay haw i, mararenay kita, macaday kita, maomah kita, maomahay ko sikinisiya no mita. Ay, ya tala'ayaw ko tayal itini to niloma'ay, tala'ayaway ko tayal no sikinisiya ita. O maan ko tayal no mita kamaro'an ta itini siyakay, hatiraay, haratekay haw i, i safaay haratekay. Kansana, na ketosen no Kawas cangra haw i a citatodong, o maan ko sikak no mira hakini. 凭什么呢? To no mala sikinisiya a mikerid kitanan, cowa, na itiniay kapal no Kawas. Na itiniay piketos no Kawas. Mikitiniay i palimo'ot no Kawas to, malo ha sikining no citatodongay tini kiwkay, hato cecel, miipay, micecel, mikerid kita o salikaka a mapolong. Soy haw so'elinay citatodongay tini kiwkay. Cowa ko sikinisiya, cowa ko tintosiya, cowa ko ciwlo, cowa ko cicoci, o no Kawas, tini kakarayan. O dengan saan haw i, niocoran no Kawas kona mamatayal. Nipon to kiwkay no mira, hatiraay salikaka, kona sowal toninan, o nira ko kafana'an no mita. Ya, 不然的话, marawraw kita. Marawraw sa kita, o cima ko ha wita, cima ko ha mamalatapang no mita, cima ko ha tatadaman no mita saan. Hatiraay tiya ho, o manan, o tisi ni Yis sama, wa, ocoran no mira haw i, o ina no mira, kari no mira tosa a wawa no mira, ciya ko fociw hani, kari tini 'ayaw ni Yis sama, Yis sama. Ano pakaraw iso to kitakit no miso haw, naw, ano mako haw itini fakian no miso kawanan, caay ka wikocay haw. Sa, mana hatira ko sowal no ina no mira. Saman, awaay ko hatira a fana' no mira. O maan ko todongay no mamatayal itini 'ayaw no Kawas hakiya. Awaay ko hatira a fana'. So, o dengan saan haw i, wa, tata'ang ko kamaro'an no mira. Tafana' ko fana' no mira. O sanay a latek, ano hatiraay a kaenen ko siki tinitini i kiwkay haw i. O marawraw kita, salikaka. Soy, ira, patacin no saan no mita kona no kitakit no siyakay, ano hatiraay a kasakasaan haw i, ko no Kawas a palimat haw i. Ano cima ko malotalitan. O mami kimokos, matayal tini kiwkay sa, saponeren. Sakiyasa, hatiraay salikaka kona sa'osi. Ha, saan hatira fana' no mita tini laloma' no sisiw, hay, kansiya. Itiya a masina, ano to ko kiwkay. O roma sato haw i, o maan ko kafana'an no mita, kafana' kita to ki'icor a fana' no Kawas toninan. Samaanay ko ki'icor a fana' no Kawas toninan. O sowal itini tona nisyo, dai isset haw. O no Kawas toninan haw i, cowa ka citatodong naca no mira, tora kakeridan no kiwkay hanan. O itini salaloma'ay no na pito hananay a totay. O maan ko na pito a kiwkay a totay itini tatodongan no mira, mira a katay a misimawmaway hakiya. Itini tona Mokosiro issyo nicisset, rano, 启示录1章20节, i rano no mira haw i, 七灯台就是七个教会. O na pito hananay a totay haw, o na pito a kakiwkayan, o na misowalan. Misowalan ta i saan i, caka pito a caay itini Asiya ko kiwkay tiya ho, 'alomanay, kesa o taykiw koninan. Samaan o na pito hananay ki'icor, saan ko na sowal kira. Soy haw i o Kawas caay ka piliyas to kiwkay no mira. O Kawas ko citatodongay to kiwkay. O amaposa no Kawas haw i, tini fangcalay codad ko sowal, caay to pikimokos no mira to mata amaposa no mira. Awa ko todongay no mikari'angay, midoka'ay ko sanay haw i. Soy o Kawas itini i kiwkay, to na pito a totay haw i. Saka, parakelawen no Kawas a palikat haw i, saka pisawad ko Kawas to romi'ad kataya, o si romi'ad kataya itini salaloma'ay no kiwkay a misinawnaw. Aya 'aloman ko paka'araw to mapolosi kiya sa hiwa, itini i, misiwkay ko salaloma'ay, misiwkay ira ko coyoh no Kawas, itini i taliyok man misimawmaway. Hatiraay salikaka, o maan ko sa'osi toni, caay ka piliyas ko kimokos no Kawas to kiwkay. Fangcal a kimo no Kawas haw i caay ka piliyas. Itini i fangcalay, ci'adingoay a kiwkay no mira hatiraay salikaka kona sa'osi toninan. Soy ko hatiraay hananay fana' no mita haw i, ira ko todongay no pikansiya no mita, itini 'ayaw no Kawas. Caka hatira aca salikaka, o demak no mako to hatiniay to haw i, mapotal o taytayal no mako, ano sa siki tini kiwkay to rengel, roraroray no mako, fanaay no Kawas han. Hatini haw i, ngero sa kona tireng haw i, mato'as maliteng to, pikapikang sato haw i, cicokocokor to, tepat-tepat sato ko rakat, a tayni kiwkay, o rito o sinaw, fanaay ko Kawas han. Aka sa ko faloco' no mita, itini fangcalay codad haw i, ira ko todongay no hakafana' no mita. Kafana' no mita haw i, fanaay ko Kawas. Ki'icor, tay ko kafana' no Kawas. O maan kafana' no Kawas tona Episo kiwkay. 'Araw no mita itini tona Mokosiro nisyo, dai ni set. Mokosiro nisyo dai ni set. Itini tona dai ni set haw i, tangasa dai san set. 我知道你的行为劳碌忍耐，也知道你不能容忍恶人，你也曾试验那自称为使徒却不是使徒的，看出他们是假的来，你也能够忍耐，曾为我的 名劳碌，并不乏倦。所以我知道，我知道，kinatosa a masaka, no Kawas, o Kawas, pakafana'an nira kita to mafana'ay kako saan han. O sasowalen kora Kawas han, cowa patadoay. Patadoay a pakafana' kora Episo a kiwkay. Samaan kora Episo a kiwkay, mamangay ni maan ko ngero no mira. Mamangay ni maan ko picercer no mira. Kayra hira no hakokay itiya ho. O itini mikisi sa'osi haw i. Ora misicimacay ko Kawas itiya ho. Itini kalokitakit haw. Iray ko mipatirengan. Patirengan nona Roma, tomaan, to piyo no Kawas no mira. Iray kora ni, 那个凯撒的庙. Ora, aman kora no Kaisar ma'oripay, o kora tora ci Kaisar haw i, o Roma haw i, patitirengan i maan. Papita'ongan no mira ko finawlan maan, itini karo niyaro', patitirengan no mira ko piyo no mira. Ano caka pita'ong haw i, ano tala'ayaw ko hakokay, ora caay saan no salikaka maan min haw. 没收充公, malokitakit to kora caay sa omah no miso haw i, 私有地 itiya haw, 公有地 to. Malasatira sato. Hay, samaanen, o hakokay hananay itiya ho, hatiraay salikaka. Ona salikaka itiya ho i, mi'imer, misinsimas, o hatiraay kora micercer nangra. Kawrira sa tonina mafana'ay ko Kawas han. Mafana'ay ko Kawas. Sa ira sa ko sowal tonina haw i, o pinangan namo. O roray namo, ha, mafana'ay kako, o salaloma'ay no nika hakokay no namo, mafana'ay kako saan. Ci Pawlo itiya ho, mikining to 'icel no salikaka sitini i Kawas haw i, mamangay ni maan. Itini pinoli no mira haw i, tomangic to kona ci Pawlo a mikining samaan. O 'icel no salikaka haw i, masapa, makanto kona ci Pawlo. Tili'en no mita i Tesalonika 前书, 帖撒罗尼迦前书, Tesalonika 前书, 第1章, 第3节. 帖撒罗尼迦前书1章3节。帖撒罗尼迦前书1章第3节。在神我们的父面前不住地纪念你们因信心所做的功夫，因爱心所受的劳苦，因盼望我们主耶稣基督所存的忍耐。 所以, kona sowal tonini haw i, itini sa i noli kona ci Pawlo haw i, caka pisawad a mikansiya, mikining to limela, sa'icel, roray no salikaka itini tona Tesalonika hananay. Ira sa ko sowal no mita mikitini, pisingko no namo haw i, kona tayalan namo, kiningan no mako. Mikitini i limelaay no namo haw i, ko todongay no karo, roray no namo haw i, kiningan no mako. Mikitini i mocomi haw ko todongay no nika ko taid no faloco' no namo haw i, mikiningan no mako saan. Wa, 真的是不简单啊. Tapang kita o itini pasawali haw i, hatiraay to kita. Anini haw ka, kita sa kasingawan, anini mangal, kaya kapisiyokayan no mita haw i, to'eman, litec, ma'orad, caka saan kita. Mambo mihonan, macaday tona loma' sisiw, tekay haw i, matengay to kita, sera, sa itini i loma' samaan, caay ko likoco no mita, na itini haw i, sarara, sa, na tatepeten sa pakah no mako ni sa, sa mamana han mako, na itini haw i, ona, na mako haw i, kako haw i, caay sa kanga'ay kini. Ha, ona tangal no mako haw i, mako ay, so romi'ad haw i, hato sa, ta sanay. Kihayay ko halikoco no mita, na no mato'asay to kako haw, pakalakat to kako sa. Sato likoco ita, sato nga'ay ko ni, so ko tatiihay. Caka saan kita haw i, o hatiniay ko tireng no mako. Ora tiih no mako, mahaengaw kako tatemi. Sa ko faloco' no mita kira, ita to haw i, ya cicoko, sa kita misatakonokonor haw i, o sowal ni Teacher Tia ho, kora malitengay, kora malitengay, malayaray kora malitengay, caay to mihohokay to polo' sanay, mihohokay, mihohokay to polo' haw i, ano tireng han caka ma'araw no ayam no polo' han, samaan sa ko mihohokay. Takono, takono saan. Hay, pitapal ira to malitengay. Iso malitengay milalihay haw i. Hatiraay, layaran, tatakonokono, masa to mamisepong to polo'. Haw, mana ko ni, so ko mitawaay ko ni. O kasapaan to singko no malitengay kita. Hatiraay kita salikaka mapolong. So, o hatiniay, sila no mita. Saka itini, limelah to Kawas saan, salo'afang no mita haw i, so mamatawan no Kawas. 因为 samaan, o Kawas tonini haw i 是无所不知的, mafana'ay ko Kawas. Maca to na Ipiso hananay a kiwkay haw i, o pinangan namo, o roray no namo, o kakoda'ay no namo haw i, mafana'ay kako, 我知道. 所以我们的神是全知的神. Mafana' kita, tona haw i, mahinom ko faloco' no mita. Fanfek tanto ko nikapisingko no mita. Awa ko faloco' no mita to sakataladi kora. Aya hawa, kapo, aka saan. Cowa, fana'ay Kawas, kiningan no Kawas, samaan itini i fangcalay codad. Haw, tini no mita. 我们来看到哥林多前书，哥林多前书。 好，哥林多前书15章58节。好，哥林多前书15章58。所以，我亲爱的弟兄们，你们务要坚固，不可摇动，常常竭力，多做主工，因为知道你们的劳苦在主里面不是徒然的。 好, pakafana' no mita, singsi niyan tiya, o nengneng haw. Nano kamo, o kamo haw, mihatatayal to kimad no Kawas. Mala kita tini i kiwkay. Samaan, na tayal, kan ta tonini haw i, cong madaho sa. Pakafana'ay romarid. 所以我亲爱的弟兄们， 你们务要，务要坚固，不可摇动，不可摇动，常常竭力，竭力做工，因为知道你们的 劳苦在主里面不是徒然的，因为知道你们的劳苦在主里面不是徒然的。 好，感谢主, sato singsi ako kamo. Samaan, no tiya, wa, o singsi ako. Mafana'ay pakafana' to 'olic, radiw. Pakafana' nira haw sato, na itini i sisiw, saka tawal. Sa mafokil nira kito sisiw haw, laliw han sisiw to. Hatira haw tanini, sa katawal ni sa. Sa i, oranan ko todongay no malofaloco' no mita. Sa mamato haw. Hay, tano to kenta, itini i tayal no mita to Kawas sa, salikaka. O roma sato, saka hatira aca. Ira sa ko na sowal tonini haw i, ay, 怎么样呢？不容忍恶人。好，不容忍恶人 sanay. Tikolen kami tini i Mokosiro. Mokosiro nisyo. Nay, nisyo itini tatenokan. Nira ko mangirosay haw i, mirawraway to kiwkay, ano caay sa sipol sanay haw i, mikari'angay haw i. O na salikaka haw i, pahatinay to masapatay cangra haw, kawrira sa, nira ko hatinay a mirawraway haw i, mangirosay haw i, saka ca, sacecay sa i ko faloco' no mira a mimaan. Mikaykic a milaplap. Ano tini kiwkay haw i, o ira ko todongay no nikapirawraw no mira. O sanay ko sa'osi no salikaka itiya haw i, 所以不容忍恶人. Wa, tira i mangirosay hananay to ka, macaray cimanan. Macaray tini 第6节 itini. 然而你们还有一件事是可取的，就是你们恨恶尼哥拉一党的行为，这也是我所恨恶的。 Sanay, yo, o Kawas a miso'elin to na faloco' no mira. Caka pihayi to hatira mangirongirosay haw i, macaray takowanan, hatiraay ko na faloco'an no mako saan ko Kawas. Samaan ko na Nikera ita hananay. Misamaamahaay cangra, miso'irairay i, pikafafafafaway. Ita to haw i, miikiway to salikaka. Hatiraay, paysafa sanay to citatodongay to kiwkay a sikinica. Hatiraay ko na sa'osi tonini Nikera ita. No sakakayaw, papiliyasay to kimad no Kawas. Papita'ong toya biyo nora ni Kaisa hananay. Haya, ano hatira haw i, o sasamaan sa kita to sanay ko salikaka no, o tiniay i piso kiwkay haw, sacecay sa ko faloco' no mira, misi'ayaw, o ninian haw, kankan mako. Hatiraay ko na faloco'an mako sanay ko Kawas. Haw, saka hatira aca, ano ko 分辨使徒. Ira sa ko na sowal itini to na Mokosiro 第2章. Haw, ko na sowal itini haw, 你也试验那自称为使徒的，却不是使徒. No itira yo haw, patelasanay. O kako haw i, o mocoran no itira Yerusalimo kako. Haw, tayni kako ano hatini haw i, mipatenak to fokoing tamowanan. Pakaenen kako, sitaen kako. Sanay, araw han haw i. Icowa ko so'elinay to, o tisi ni Yis sama. Icowa ko so'elinay to, salikaka. Hatiraay salikaka. Kaini kita haw i, 'alomanay ko miano tini 自由团, 'alomanay ko mikoliciliciway, 'alomanay ko nai ticowacowaay. Tokay haw i, reno sa tini kiwkay, samaan, kilimay to kamainoan nira. Kilimay to hakafoti'an no mira. Hatiraay, itiraay ko malitengay katengilan haw i. Matanengay malitengay no mita itiya haw, ano ira ko nicowa, o salikaka no Sinso kiwkay kako. Ini kako haw, o foti'en kako saan i. Ay, ano hatira haw miinoli ho kita. Ano ya, ano la, singsi sa, tayni kiwkay, tayni kiwkay haw miinoli kita yo. Sa pinang, ano kora inoli, mafokilay miinoli. O maan a salikaka ano Sinso kiwkay ko tiya, mafokilay miinoli, sato haw i. Mafana' to kora singsi, ano hatira haw i. Caay ko tatodong kiso a maro' itini tona kiwkay to nicowa, salikaka no miya o Sinso kiwkay kiso. Ano mita, mana mafana' kiso. Mana mafokil, pitini o to inoli no miso haw i, masasiroma to kita. Aka pisakaniw. No malitengay itiya, o kiya. Ay, 也是很有智慧啊, o malitengay, 懂得分辨. Mafana'ay a pacacinowas to so'elinay, makaniway. Ano itini to i fokoin, hatiraay to, mafana' kita a pasasolini hananay. Icowaay ko todongay no misawiay to singko no mita. Icowaay ko so'elinay, o palatamdaway to singko no mita. 所以 o sowal ni Pawlo itiya haw i, maan saan. 我深知所信的是谁. Tangoray ko nikafana' no mako to cima ko ra pisingcimasan no mako. Tayni i fangcalay codad. 我们看到提摩太后书第1章，提摩太后书第1章，提摩太后书第1章。好，1章，好，第12节，提摩太后书1章12节。为这缘故，我也受这些苦难。然而我不以为耻，因为知道所信的是谁，也深信他能保全我所交付他的，直到那日。 好，o sowal ni Pawlo tona ci Timotian haw i, 我所信的哈，我知道我所信的是谁，也深信他能保全我所交付他的，直到那日。 Tangongol ko nikafana' no mako to cima ko na pisingcimasan no mako. Tangongol ko nikafana' no mako to cima. Ya palimo'ot no mita takowanan haw i, o palacecay no mira. Sanay ko na sowal, 所以我深信，我深知. O nina kora kafana' no mita anini. 所以 itini to na Episo a kiwkay, saka cecay to palimo'ot no mita kami kafana' haw. O na Kawas no mita haw i, citakorongay to kiwkay. O na Kawas no mita tonina haw i, misinawnaw to kiwkay. O na Kawas no mita tonina haw, mafana'ay to pinangan no mita, mafana'ay to maro' no mita, mafana'ay to roray no mita, fana'ay to kakoraen no faloco' no mita, a micolecel to nika pisingko no mita. Sanay. Haw, saka tosa. 爱的必要。 哎，o na, 为什么一定要必要吗？O na 爱 hananay, o sasamaanay saw. Tilin i, Mokosiro, 第二章。我们再回头看啊，Mokosiro, 第二章啊，启示录第2章第4节，第4节。 然而有一件事，我要责备你啊，就是你把起初的爱心离弃了。哎，mana cecay aca, 所以不简单啊，kora kiwkay to na Episo tonina, ay, makoyaay ko Kawas sanay, ta cecayay kora koyien no mira, o maan a pinangan no mira kahirahira hananay, sakitini Kawas, sakitini tamdaw haw i, so'elin, imer sanay cangra, kaolasan, ira kora cecay, tapasa ko Kawas haw i, afonay. Katalawan koninan, ano mafangcal ko koninan haw i, ano, maikiw to kona singko no mira, maikiw kona, kota ita palo cona, maikiw kona katayal no mira takowanan, o saan ko Kawas, o maanan, ay hananay. Yano ayaway a limela a, ay sanay. O maan kora ayaway. Itini to no cikang hananay haw i, ano maan ho. Itini cikang, ira ko piampay no mita kiya. Haw, anini to na romi'ad haw, naniman kako. Haw, o sakakaay a demak itini ko ka'ayaw. Sanay itini faloco' no mita, no cikang koranan. Haw, o sakatosa haw i, ano itini i demak haw i. O na demak to nika'ayaw, saan ko na demak haw i. Ano lima ko na demaken mita anini to na romi'ad. Icowa ko na demak a demak sa, ayaway kita. Oninan ano ko na tadamaanay sa. 所以 ano i cikang to haw i, mitelian ya pangayaray kora. Ano itini tadamaanay demak, ata itini i cikang tadamaanay, ya mateli, o maanan koranan. 起初的 hananay kora, 起初 no ayaway hananay, 居首位. O kafafaway to hatateli no mita, o maan kora, saka itini i Kawas hananay a ay. Oranan kora, yo piyok maan hatira, samaan haw i, itini fangcalay codad ko saan haw i, 神就是爱 a. O nakawa to niya to na ay haw i, ano sisikina no mita kora saka itini to na no Kawas ay haw i, na, o sasamaan to ko tayal itini Kawas. Ano awaay ko saka itini i Kawas to na so'elinay a ay haw i, matayan, o maan, o pasengil aca kora tayal cikaw ka. Hatira, mapienci, mafalicay to ko iro no mira. Hay, ora kako da'it no faloco' haw i, ano cangkotay kora saka itini Kawas haw i, caka takaka'oc, aya, mangko kato to na tayal no mako. O saka saan han, ano itini ay no Kawas haw i, hay, o sapatikor to ko to limelaay no Kawas i, cowacowa kona 'orip no mako to ni, ano saan haw i, ano cira tiya ko tireng, ano saan mato'asay to haw i, ano ira to kahirahira, ano ira to mi'akipatay haw i, ngerec, wadis, mamaanay. Ira i kora ay no Kawas kira to a ayaway, satapangan sanay, tadamaanay sanay a faloco' no mita. Hatira i salikaka, kaon to kona Episo hananay a kiwkay haw i, licila miliyasan to no mira. Itiya ho kona ci Pawlo haw i, itini to na Episo a kiwkay haw i, o samaan kona Episo kiwkay, tolo a mihecaan kora ci Pawlo haw i, mapacek kay no mira, madimokosay no mira, mihakelongay kona Episo a kiwkay, samaan ko ay nona saka itini Kawas, 长阔高深, mafana'ay saan, hatiraay ko kalimela no Kawas haw i, kawangay, o adaway, kakaaday, tangoray sanay. O mira, 以弗所书 itini Episo, 第3章。Episo 第3章, 以弗所书第3章。Tayni no mita itini 17节, tangasa 18节. Episo 3章, 17节, tangasa 18节. 以弗所书3章17到18。使基督因你们的信住在你们的心里，叫你们的爱心有根有基，能以和众圣徒一同明白基督的爱是何等长阔高深。 啊，所以, mana hatira ko na patikami nora ni Pawlo to na Episo saman haw, so'elin matooray nona Episo itiya o taycitay, o nina na salikaka no mira. Macekay, marodoay no mira. Ngoli ko nikafana', kawdasan haw i, liyasen ni Pawlo ho, tayni to tini 35年以上, 35年以上 a. Kora kapiliyas ni Pawlo to na Episo a kiwkay haw i, o tayni tay, tay san tay to. Mitapal sa kora ci Pawlo to no ya to, to no ikor to, to na awaay to ci Pawlo kira, makokan, patay to. So'elin haw i, tini to na ci Yohani ano ipot to, no sito, tisi ni sama hananay. Mafalicay to kona ay nona kiwkay, saka itini i Kawas, o tayni tay, tay san tay to, siwati hananay to no mira, saka pasa, to pisisimas no mira, saka itini tamdaw to no ay haw i. Ira to kira ko katatiti, mangal saka itini to no Kawas, oranan ko todongay no liyasan to no namo a kaliyasen. Ano liyasen no namo kona ay to nina haw i, sasamaan, oya katadengal no namo kasapaan namo tini kiwkay. Malowawa no Kawas, malakiwkay no Kawas haw i. Oya totay kona haw i, rena han no mako sa, o mako totay. No tiya haw i, aw ko dawdaw nati, o tingki to nati ni, o rosok, tiya haw rosok. Haw, anca haw i, o siman, o rosok, itiya to haw i. Patireng han tini ito ya, sa no totay kira. Haw, sa tini sa manga'ay a caka ya kora ngaray no mira, miya kiya matera'. Hatira kira hiwa, so'elin haw i, patireng han no mira ira, totomahan. Haw. Nina han kora totay kora, icowato. Icowato a patireng, a palikat. Awaay to ka tomirengan nora kasapaan no Kawas, icowato a mirenok. Miyola, o seman, to'eman sa kasatohan. O hatira i kona sa, o, sito ni, soya. Aka kaliyasen, ano liyasen no namo haw i, kiya tiya, na ko papiliyas kora totay no namo saan. O to'eman to 'orip no namo, awa to kasapaan to na kiwkay. Caay to ko no Kawas ano hatira haw kalimelaan. 所以这个是什么？必要。O nina kora, 一定要有, caay ka nga'ay a sawaden no mita. 所以 mikitini to ya, limelaay to no Kawas hananay a tamdaw haw, nga tayni sa itini tamdaw. 所以 ira sa ko sowal ni Pitiro itini haw i, o na'ipot to na tafal no kakarayan haw i, o tamdaw haw i, o ay no tamdaw, macaray to to, man, patinako macaray to to kami. Ko ay no tamdaw, kahoriyan sa kita, o wawa sofoc no Kawas, kiwkay hananay haw i, saka itini aca kitanan haniman a fanefo a tanotok a mi'imer, sakakaay a 怎么样, 切实的彼此相爱, sanay. 好，我们来看到圣经彼得前书第4章，彼得前书第4章。Pitiro censyo, 第4章。好，我们看到4章7节到第8节。Pitiro censyo, yonsyo, nanasiw. 万物的结局近了，所以你们要谨慎自守，警醒祷告。最要紧的是彼此切实相爱，因为爱能遮掩许多的罪。哦，好吧，那不信心能掉，你第六个命啊，那另外一个那就对你啊，另外一个命的。 万物的结局近了，所以你们要谨慎自守，警醒祷告。 最要紧的是彼此切实相爱，因为爱能遮掩许多的罪，因为爱能遮掩许多的罪。 哇！哎呀，hatira, ay ko, ay no Kawas 这么的甜美呀。哎，ira sa ko na sowal to, i ko tapang kakarayan haw i, o hatira to, o niya sa tireng ko hananay, moko' sanay, ay ko kako sanay, aka hatira. I, manengneng ko tireng no niya, kasa sakakaay. Mafana' a, masanga limelamela, masanga nga'ay ka, samaan haw i, o na limela, kasa so nga'ay sa, mikapoay, para sa waday to raraw to comi hananay. Hatira sa, 这个很重要。 Ano, ay, o tiraay haw, sasamaan hakiya, o. Maca to mangiday, hatiraay salikaka. Nira ko raya hananay haw i, para sa, anay o ay no Kawas koni, 可以遮掩许多的罪。所以有必要吗？ 有必要。所以 tamoren no mita sipinto nano ay hananay sipinto Kawas. 好，第三，爱的建立。Paceken, patirengen, mana hatira ko sowal no Kawas a pati kami, tiya to na Ipiso a kiwkay, samaan i sowal, sowal niya haw i. Iya no ay, awaay, sakakaay hananay a ay haw i, miliyasan to no mira, ayo, mitawalan to no mira, 所以 haw liyawen, paceken, patirengen, samaanen a piliyaw. Itini no mita itini i Mokosiro, 第2章。 启示录第2章。 第5节。Mokosiro 2章第5节。所以应当回想你是从哪里坠落的，并要悔改，行起初所行的事。你若不悔改，我就临到你那里，把你的灯台从原处挪去。 Tini to na pafekal no mira haw. 所以 sanay. 所以 tona ko na Kawas tonini haw i, 恩威并重 a ko na Kawas. Nira i ko, o, makapahay, nga'ay haw i. Sowal, sowal, nai, padodoay no miso, kansiya. O pamahofing ko ni, ano iraay ko maanan, kacamo'ot no mira ano cecayay to haw i, tahiraay ko piciyon na Kawas tonini. Hatiraay salikaka, ka iraay ko na cecay hananay, miliyasan to namo kan ay, o, ay, samaanen. 所以 pakafana'an. 所以 o na Kawas tonini haw i, 不是所谓的不教则杀，谓之虐。 O sowal no Kowaping haw, caka pakafana'an haw, patay han haw. O maan kora, aka o mirokesay koranan sanay. Hay. O na Kawas, caka hatira, caka patalasa, patay ko na Kawas, caka patalasa, miliyas ko na Kawas. Palimo'otan no mira, pakafana'an no mira, pararanan no mira, painian nira to kikay. Hatiraay salikaka, iya samaanen, pitikol, patikol. Ha, o sowal to niya, 回想。回想， o sowal no mita tamdaw haw i, 思想就是力量。 Ora faloco' harateng ta o 'icel kora, o 'icel. Aka tawal kita miharateng. Haman a 2亿。2亿也要善用的啦，1亿啊。2亿，一个是失忆，一个是回忆嘛。 Kita o malitengay, tosaay 'ok no mita saca etan. Kalo sa haw i, awa, tosa ka caay 'ok. Saka tosa ka na ina ay 回忆。 Saliyaw no mita misaharateng, harateng to no mita ko limela'ay no Kawas. Hatiraay salikaka. 所以 tikolen a misaharateng haw i, o todong no palowaday, pacekacay to singko no mita koranan, malo'icel no mita. Cima mitikolen a misaharateng, patira ko ci Pitiroan. Samaanay kora ci Pitiro a tamdaw tonini haw i, sowal i. Yo ma'icay a tamdaw, ci singkoay a tamdaw, tarayayaw a tamdaw haw i, sowal i. Yo, kinatolo sa pakasowal ci Yis samaan. O sasamaanay a tamdaw konini ano sa'osi no Kawas ci Yis sama haw i, sowal i, mafokil a mimelicin a. O cima kasasiromay tona ciyotaan, sa ko toma tona ciyotaan, sa ko sowal ni Yis sama haw i. Itini a 'ayaw no 'alomanay tamdaw, sa pakasowal i takowanan, a pihay takowanan, itini i. Wama ko tini kakarayan, coko pakaso'elin, coko mamihay tona tamdaw sa. Hatiraay kora, patalacen no nani ya, lalaw no nani, titiro to ni, kawrira saan. Mana pasasiyor no Kawas ikor haw i, o so'elinay ko tanengan no kiwkay cima hakiya. Mafana'ay a misaharateng, mafana'ay a mimeli. So'elin haw i, ya, kiso ko tisi ni Yis sama, hano kinatolo kiya ka somowalay haw i. 'Aloman ko pawacay, cowa ka ta saikoray, ayon kaskang no koko haw i. Kinatolo, so'elin ikor haw i, araw, hano ni Yis sama pangocek haw i. Maharatengay ra. Kapalimod ni Yis sama. Ayon kaskang no koko haw i, kinatolo kiso sa pakaso'elin takowanan. Cowa, cowa sa, itiya haw kona ci Pitiro haw i, ico patay so itiya kako, ico ko renok no miso itiya kako. Manta cowa na hatini. Ira, ya, pakatome'emay ki, koto ci Yis samaan, kawrira saan, itini tona tadamaanay a cikang toninian haw, pangocek ni Yis sama, maharateng nira kora sowal ni Yis sama, ong, ong ko tangic nira, komo to falohang nira. 这个就是什么？回想。 Mitikoray a patatikor to singko 'icel no mira. O sowal no tamdaw haw i, 这个男人眼泪不轻弹 sanay, aka pateras sato mangic ko fa'inayan. 对呀，不要随便哭。 Kawrira sa itini tona demak toninian 哭是有价值的。 Itini tona demak toninian haw i, to nika pimeli to kalima, kata'angay sa tonini haw i, cilosa' san haw, makilingaw no Kawas, milofo san no Kawas. Tata'oc ko pikining no Kawas hatiraay, 所以要回想。 O nira kora sapicinli, pacek, patireng, o roma sato haw i, 要悔改。 Mala kami harateng, itiniay. 所以 ira sa ko sowal no sisiw haw i, a micowaay kora ka tasto no mako haw i, o itira ko todongay no katomireng saan. Ma, 悔改 yo ka faloco' koranan, 而且行起初的手心。 Cowa ka mahemakay to itiya haw kora Ipiso a kiwkay saki tini Kawas aw, ta i sawni, ta itay no mira, nani koran to no mira, nalakowitan to no mira, hatiraay ko limela'ay no fakifaki no mira, maitengay itiya haw. Kawrira sa tayni i wawa sofoc no mira haw i, kalimay to cang haw i. Awaay nimaan, iraay faloco' no mira. Masa palimo'ot nora ni Pawlo ci Timotian, palimo'ot no mamo no miso no wina no miso haw tiya, so'elinay a pisingko. Iraay faloco' no miso, caka awa. Mana madapo a hatini, payapaya, mandengdengen saca, mana hatira. Misaliay to maan, to mami'oing, misaliay to mamimaan, mamifiwfiw, mamitemik. Haw, o namal a tekay a kasoy haw i, reng, reng sa maherek haw i, terep sato. Ha? Ato caay, awa to ko namal, tacoy ko namal. Mapahenay ko namal han. Pahenay. Saka pahen, saka pahen, madapoay. Maherek haw, topik, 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 han na. Kaya kasoy, yo, yo, fa. Han, ito, fo, sato kiya, ya, nano ayam, ayam. Hatira ka ci Timoti itiya ho. 所以 ona Ipiso a kiwkay hatiraay to. Maliin no mita, tikoren no mita, kiya no ayaw a limela'ay hananay haw. Cowa ka sa, malimokat to. Kona ay masiki tini Kawas. Ano Kawas to haw, limela'ay no mira kitanan haw i, o mamiliyas a nimaan, cowa ko mamiliyas. 所以要在爱中建立自己啊。Itini Episo syo, dai yonsyo, ciwroksit. 以弗所书4章16节。Episo syo yonsyo ciwroksit. 好，全身都靠他联络得合式，百节各按各职，照着各体的功用 彼此相助，便叫身体渐渐增长，在爱中建立自己。哦，所以好，我们 ano ho, lalinakan haw tatapangan, na itini ci Yis Kristoan. Matiya to ca'ang tireng kita. Sakakaay haw i, na itini i o Na ca'ang toninian, a milaoy to, a dayday kimolmol no Kawas, itiya ko todongay no pasek no mita to, paitemekay sa. 所以哈，要怎么样子恢复我们的信仰呢？Samanen no mita patatiko ko nika pisingko no mita to, yanan to ko kangke no mita to Kawas, awa ko nika piliyas no mita, sahetengen no mita, tikoren no mita, i cowa ya, tastomapolong kita, na itira, ano mowal kita, kilimen no mita, maherek haw i, demaken ta kiya demakan to ita, itiya ho, kafanefek a tanot to. Haw, saikoray. 这个爱的应许，o limelaay no Kawas, pakalowiday hananay haw i, 真的，caka mamang ko sidain no Kawas, caka mamang ko patala no mira, tikoren ta a mitili itini i Mokosyo, dai nisyo. 启示录第2章第7节，Mokosyo nisyo dai nanasit. 圣灵向众教会所说的话，凡有耳的就应当听。得胜的，我必将神乐园中生命树的果子赐给他。 所以 o pakafana', palimo'ot no Fangcalay a 'Adingo koni to kalokiwkay. 所以 fana' o Fangcalay a 'Adingo palimo'ot, palimo'ot ko ci Fangcalay a 'Adingo hananay a kiwkay. 所以 o ya masaloma'ay Fangcalay a 'Adingo a kiwkay hananay, saka to ay o wawa sofoc no Kawas. Citangilaay kapitengil. O no paitemekay koni, 是单数，凡有耳的，所以 no paitemekay, kay mapalimo'otay ko salikaka mapolong to na tikami, ka'oresan haw a milaoy, misa'icel, no paitemekay. 所以 ora pakalowiday hananay, pakalowiman. Hay, lalima itiya ho, tadanca itiya ho, miliyasay sa'osi no Kawas itiya ho, satolan itiya ho, kawirasan haw i. Mafana' a mimeli, mafana' a misaharateng haw i, matatikor pasasiwcing haw i, maca i komanan. Maca kay tiya, miliyasan no nani Adam ci Epa itiya ho. Ide, miliyasan no mira kada'ocay hananay a kakaenen tiya losay. Maliyas no mira haw i, awaay tiya da'ocay a 'orip no mira. 所以 alaen no mita itini i, kiwyak sisiw haw. Miliyasay ko fakifaki no mita itiya ho, laloma' tamdaw no mita to ay, mikomi no Kawas. Tayni tini i Sinyak, mangtini Mokosilo haw, papitikoray ko Kawas. Tikoren, kamiliyasan no laloma' tamdaw no mita haw ci Adam ci Epa tiya, mahaperaway no mira, masawadan no mira hanay, da'ocay a losay, patinako to da'ocay a saka'orip. Haw, 所以可见啊，ko Kawas haw, 如果 lalima i tadanca haw i, 哇，不是啊，是叫他们能够怎么样？回转，回转，回转。Mihonaanay no Kawas to, lalima i tadanca haw i, miliyasay haw i. Kapatatikor, kapinokay, kapinokay, kapinokay. Sanay ko Kawas a patatikor, a pakaraoy tiya da'ocay hananay a saka'orip. Haw, hatiraay salikaka. 所以感谢主了。Ano han no mita haw i ko todongay no pihatatanam no mita anini, tona papacem haw i, 哎，真的是能够感受到神的爱啊。好像这个冬天啊，寒冷的这个气候，然后啊，把神的爱呀，然后呢，带给我们的心坎里。Haw, o limelaay no Kawas itini to, nakasinawang kami, nacan, tatama, saan ko na sakacecay a kasi'enem ita itini i Episo to, saan itini to ay hananay, macanay to manan. O patiyakoay kitanan ko salikaka a mapolong, 所以 kalima, nakatanca kita, sapadaan kita ko faloco'. Haw, sanpika 343. Kolose sepat polo' ira ko sepat.